Hello, appíngém kumríksudung YouTube channel sopé, supak yumé kabong. Ngo lendung town topé, town té ngolukké ngok ami dok, dang battan baire amilé gídung, odokké bulukoso yum dungkol gípé émna médung, goktil dungai bai bí dungkol gílangka émnam pila lenna dung gípé émna, supak ngo sabi tabi alak dé bomna dung kadungai pé, ukum sokém étkab gel. Jehetu ukum sé tani kamang ngolo. Asin sé ménggu ménga mala ekdom médír mésunggam la dung édém pila, aja gípak gírak supé émna méra dung anna bí gégu pasin ngolu bulukké ukum motéra pila gílangkumang, odém pila bai buluk koté siyum duupoyé émna lenna dung. Beta upa lé lenna dung, beta apkan kito. Siyum uma ampoyé émna. Odok, pa gípí kito bong, gípí gel beta apkan kanop tella dung, pisona asé, odok bím ngo tatmanna dung okolop gídun ngolu émna. Émpila luposul dung, odokké ngoluk baiké omé, omé dé saa ta bonaila dung. Édé ngoluk baiké omé, ko milbong ao, ao ako sin dung, ao dé abín né, bí amé né omé sé. Odokké bí ngoluk légang saa ta ready dung. Efale lal saa tíyé émna, gakir saa tíí kirípé émdagai ngo lagimang émna, kirímo tomang, odokké bai bí élé, ngoluk abín bai bí tella dung. Ngoluk abín bai dé odokké jan bí élé. Odokké bai bí attar émsin omdak, baru gahor émsin, baru gahor égé émsin sumdak. Odokké gípíl duubona. Supak éré, longkon dokké ro rokom dokké ngo poribek somajang lengkan dung, town poribek, odokké. Ngolu ajak émpé lamba gímandung Donyi sangka abong derip darap dung. Make lé dagla dung bíní ngoluk magbo. Odokké beta ngonyi ajak ko gímanna dung. ঘৰৰ লগাইছো যে। বাইহঁতে নাই আহিব দেই।